Kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Kenapa itu? Mau ikut Bapak. Oke, hari ini kami jalan-jalan dulu. Ya, kawan-kawan, kami jalan-jalan, pigi cari siput sama itu budak-budak. Jalan-jalan. Jalanlah kamu. Kita mau pigi mana? Jalan-jalan, ambil siput. Di mana kita mau pergi ambil siput? Di Tabasan. Ada siput ka di Tabasan? Ada. Banyak? Ya, banyak. Bah, kita pi tengok ah. Sama si Junet. Inilah projek ipar saya ini, kawan-kawan. Projek dia, mungkin dia ada tanam lada sini kali ini. Sebelah sana pula, guys. Sana pun projek ipar saya untuk tanam lada. Sedap ka tu siput? Ya. Oke, kami punya projek pula ini, jalan-jalan cari siput. Cari siput. Pelan-pelan kamu, ha? Oke. Ada duri. Ada duri. Ada duri ka, Gudan? Ya. Ah, inilah saya punya geng-geng ni. Geng-geng. Geng-geng. Anak-anak saya. Geng-geng. Dan yang seorang adalah sepupu diorang. Geng tu. Asal satu orang mau bawa, semua pun mengikut. Kalau tidak kena bawa, menangis. Ya, betul, betul, betul. Betul, betul. Betul ka, Gudan? Betul, betul, betul. Betul, betul. Di sinilah kami cari siput. Cepat. Di saliran air di sawah padi. Tapi kami mau pigi di bawah dulu, baru kami naik pigi atas. Dan sebelum tu, inilah keadaan di sawah padi selepas menuai, guys. Astaga. Astaga. Kamu macam kakak, teruskan, he. Dan sebelah sana kita boleh lihat bukit-bukit dan perkampungan. Oke, kami teruskan lagi perjalanan ke bawah. Kemudian kami naik. Mari, Gudan. Bye, kakak. Wah. Nina. Hai, inilah siput, guys. Banyak siput di sini. Nih. Inilah yang kami ambil. Siput, siput. Siput. Budak-budak suka makan ini. Hai. Hai, Bapak. Campur dengan sos, sedap ni, guys. Jangan ikut-ikut. Bapak, saya boleh kah? Nah. Bapak, saya turun sambil makan. Hai, kau sudah turun? Hai. Kenapa kau turun? Nah, Bapak, nak cepat. Nah, kamai saya. Ah, saya cepat. Ini dia punya. Ini, guys, malam-malam ini baru banyak siput yang keluar ini. Kalau sekarang masih sikit. Woi, sini. Yuk, jangan di sana. Banyak duri. Aduh. Siapa yang mau orang lain? Ini, guys, inilah yang saya dapat, siput. Dan ini nama dia siput buringo. Ini sedap ni, campur dengan Sayahan, Sayahan Tabasan. Ada siput sana? Ya, saya makan siput. Ini siput tanah. Nah, ini nasi. Bah, sudahlah itu. Banyak sudah kita dapat. Kita balik sudah. Oke, guys. Tunggu, guys. Oke, guys, kami balik sudah. Oh, ada lagi. Banyak kan? Ya. Nah. Besar. Masuk. Besar, Pak. Banyak juga. Nah, guys. Inilah buringo. Ini pun siput juga ini. Tapi tidak boleh makan, ya. Boleh, ini boleh makan. Sedap ni. Ya, betul. Ada lagi besar. Bah, sudah deh, sudah deh. Kita balik sudah. Oke. Itu nama mak, Bapak. Oh, kuburan tu. Jalanlah. Jalan. Nenek moyang tu. Bapa, mau merekam. Bapa, mau merekam. Rekam? Ya. Kena rekam ni. Ah, jalanlah. Mau merekam. Eh, tidak boleh pigang. Jalanlah. Eh, mau merekam. Eh, jatuhlah itu. Op, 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 op. Jalan deh, jalan deh. Macam tu dia merekam. Ampunan kan, Nina? Hei, tahu itu. Wih. Ah, sudahlah, mari, mari, mari. Boleh. Sudah, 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 sudah. Kamu rekam. Sudahlah. Kalau kenapa videonya tidak? Oke guys, demikianlah dulu perjalanan kami tadi untuk pigi ambil siput di sawah padi. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Dan nantikan video dari saya yang akan datang. Bye-bye.